Bundì, Furlanie. O mi clami Marcelo Del Mestre. O soi nassût a Buenos Aires tal 1953. I miei vons a son de Trivignan. O ai sielzût di lei dal libri di Qoelet il cjapitul 12, L'om denant dal so limit. Pense al to Creadôr tai dîs de tô zoventût, prime che a vegnin i dîs dal dolôr e che a rivin i agns che tu varâs di dî: "Chescj mo no mi plasin". Prime che si scurissi il soreli, la lûs, la lune e lis stelis, prime che a tornin i nûi dopo dal burlaç. Tai dîs che a cloparan i vuardians de cjase, a deventaran plets i oms fuarts. A cessaran de lôr vore chês che a masanin, parcè che a saran restadis in pôcs. Al plombarà il scûr sun chei che a cjalin fûr pai barcons, si sieraran i puartons su la strade, cuant che al calarà il rumôr de muele. Si cidinarà il cjant dal ucel e a scomparissaran dutis lis fiis dal cjant. Alore si varà pôre des rivis e dai spavents des stradis, e no si bacilarà pal mandolâr, e la liserte e stentarà a strissinâsi, e il pevaron si lu butarà di bande. Parcè che l'om si 'nt va inte sô cjase eterne, e i vaiadôrs a petin za i lôr berlis te contrade. Prime che si çonci il fîl di arint, che al ledi a tocs il lampion di aur, che si spachi la vasule di crep inte fontane, che la cidule e plombi jù tal poç. Alore il pulvin al torne a la tiere dontri che al è vignût, e la soflade de vite e torne a Diu che le à dade. Nuie di nuie, al à dit Qoelet, dut al è nuie. Conclusion. Qoelet, oltri che jessi savi lui, i insegnà ancje la sience al popul, al scoltà, al le a font, al scrivè une vore di massimis. Qoelet al cirì di cjatâ peraulis che a plasessin e al scrivè la veretât cun onestât. Lis peraulis dai savis a son tant che spiçots, tant che cjavilis ben plantadis a son lis ricoltis des lôr massimis, tant chês che chês a vegnin fûr dal stes pastôr. Di ce che al va plui in là di chest, fi gno, tenti vuardât. A scrivi tancj libris no si le finissarès mai, e il masse studiâ al consume l'om. Fin dal discors. Si 'nd à assâs in dut dut. Ve timôr di Diu e met in vore i siei comandaments, parcè che l'om al è dut culì. Diu al clamarà a rispuindi di ogni azion, ancje di ce che al è platât, bon o trist che al sedi.